Dô lôch hi. Ram chăt ê. Chok ma păng. Mpê. Păng tôn ma lôch. Dô păng njêng mpê. Kê ma ăn may dô tâm trôm nơ. Ăn ndĕch rup kê ma uănh. Păng ngot ih geh grư̆ may. Bah, kon đơi ƀư dôm, kê nuyh. Bu ranh rơp gơp. Kê kon sau ma ta. Dô tay lôch tâm trôm dô ăn. Dô ta, dô mbôk mi ngai, ăn lôch tâm trôm dô bom. Dô yăk, ăn pơkai dô. Tăch trôm, tăch trôm ngŭp. May sân kơ ai. Bu chok ma păng pơkai. Dô prăp. Uănh tông kung năm ma. Anh ƀư geh ru vơt ndri may. Tâm ê ih rao lao mô bah. Uănh dah lôch dah jih dơm. Bơm bơm. Bơ lôch đe lôch đe. Tua tua ê hiu kê ma ntŭk ô. Nê, tah tâm đar, tah si tah đar. Kê ma nsan ta ê hiu jong Bunong hŏ. Bu chok ma păng ê vơt, ê mâu geh mi vơt, bu lôch. Jao. Kê tâm hai ta ti mê, mâu geh mi vơt. Hao hao trênh trênh dơm, geh nuyh. Hao. Ntŭk duay, ntŭk duay nê. Jrô i nuê păng nê tang mê. Lah nhơ nhơ nhơ. Dô prăp kơ khân păng, păng tôn. Kơ mê chi keo dô bah. Păng ih lah ih tơm. Tua lôch, hŏm pŏng i dô hŏm pŏng. Pê yơh, yơh na ăn pê jơng nê. Mbơh păng mơ păng mê. Mlah in dah luh, dah yai to. Ngon, bơh brơi ta. Tơma ăp pring ăp ai. Ai, tăn ki. Tao geh ton ueh bom hên njrăng ni na. Tao lĕ ueh ton. Lăp, lăp, lăp. Ôi, quay phim cho bạn tôi. Đây, không beli hơn ba lăm minute. Lah ngôi kho.